မိူဝ်ႈၵႆႈၶႃႈလႆႈႁၼ်ၽဵတ်ႉၽဵတ်ႉၼိုင်ႈဝႃႈ ၽဵတ်ႉၵေႃႈမၢႆထိုင်ဝႃႈ ၽဵတ်ႉၾဵတ်ႉသ်ပုၵ်ႉၼႆႉ ပဵၼ်ၶျွင်ႈၶျွင်ႈၼိုင်ႈၼႆႉ ပေႃးမႃးၵေႃႈလႆႈႁူႉၽဵတ်ႉၽဵတ်ႉ မိူဝ်ႈႁဝ်းၽဵတ်ႉ ပဵၼ်ၽဵတ်ႉၶႃႈယၢဝ်းယဝ်ႉၼေႃႈ ၵေႃႈ ၶႃႈယၢဝ်းဢဝ်ၵဵပ်းဝႆႉၼႆႉ ၶဝ်မႃးလၢတ်ႈၼႄလွင်ႈ ဢၼ်ပဵၼ်ၽၢႆႇတွၵ်ႉတိူဝ်ႇၶဝ်ၸိူဝ်းၼႆႉၼႃႇ တွၵ်ႉတိူဝ်ႇၽၢႆႇထႆးၼႆႉ ၶဝ်ဝႃႈ သင်သိုၵ်းမၢၼ်ႈၵူၼ်ႇပင်း ၸိူဝ်ႉၶိူဝ်းတႆး ဢၼ်ပဵၼ်ထႆးယႂ်ႇ ဝႃႈၸဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်း ဢၼ်ဝႃႈၼႆႉ တေၺႃး လၢႆလၢႆၸုမ်းမိပ်ႇငႅၼ်းႁိုဝ် ၼႆဝႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ ၸဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်းၼႆႉၵေႃႈ ယၢမ်ႈၺႃးမႃးယဝ်ႉ ၼႆဝႃႈ။ တင်ႈတႄႇပဵၼ် ရတ်ႉသျၢၼ်းၼိူဝ် ၵပ်း ရတ်ႉသျၢၼ်းတႂ်ႈ ဝႃႈၼၼ်ႉၼႃႇ။ ၶဝ်ဝႃႈ SSPP ၼႆႉ ပဵၼ်ရတ်ႉသျၢၼ်းၼိူဝ် ၼႆဝႃႈၼေႃႈ။ ပဵၼ် ၽယၢမ်းၵႂႃႇႁူမ်ႈပိူၼ်ႈၼႆႉ မႃးတိုၵ်း ၼႆဝႃႈ။ သင်ဝႃႈ သိုၵ်းမၢၼ်ႈၵူၼ်ႇပင်းၵႂႃႇၼႆၵေႃႈ ပဵၼ်သမ်ႉမၼ်းတေပဵၼ်ၵႂႃႇ ပရမၢၼ်ႇ 50 50 40 ဢၼ်တေဢမ်ႇပဵၼ် ဢၼ်တေဢမ်ႇၵူၼ်ႇပင်းၼႆႉ မီး 60 ဢၼ်တေၵူၼ်ႇပင်းၼႆႉ မီး 40 ၼႆႉ ၶဝ်ဝိၶေႃႉဢွၵ်ႇမႃးၼႃႇ။ ဢၼ်ပဵၼ်တွၵ်ႉတိူဝ်ႇၶဝ်ၸိူဝ်းၼႆႉ တႆးႁဝ်းၵေႃႈမီးၶႃႈ ပဵၼ်ၶျွင်ႈမၢင်ဢၼ်ၵေႃႈမီး ၶႃႈယင်းဢဝ်သဵင်ဝႆႉယူႇလႄႈ ဢဝ်သဵင်ဝႆႉယူႇ ဝႃႈ ထၢင်ႇဝႃႈၵူၼ်ႇပင်းၵႂႃႇ တႆးတေလႆႈၽွၼ်းလီၽွၼ်းၸႃႉၸိူင်ႉႁိုဝ် ဢၼ်ၶဝ်ထတ်းသၢင်လၢတ်ႈဢွၵ်ႇမႃးၼႃႇ ၶဝ်လႆႈဝႃႈ တႆးဢၼ်ပဵၼ်တၢင်းၸဝ်ႈသိုၵ်းၶဝ်ၼႆႉ သင်ဝႃႈ ရတ်ႉသျၢၼ်းၼိူဝ် ဢၼ်ဝႃႈ SSPP ၼေႃႈ တိုၵ်ႉလႅၼ်ႈၸွမ်းၵူၼ်းပိူၼ်ႈၼႆလႄႈ တိုၵ်ႉ ၽၢၵ်ႇၽၢႆႇတၢင်း UWSA ဢၼ်ၼၼ်ႉၼႃႇ တၢင်းၽူႈပဵၼ်ဢူၺ်းလီလႄႈ ၵႃႈလႆႈႁဵတ်းၸွမ်းပိူၼ်ႈၶိုၼ်း မိူၼ်ၵဝ်ႇၶိုၼ်းၼႆဝႃႇ ၵႃႈလႆႈမႃးတိုၵ်း ဢႃႇသီႇ ႁဵတ်းၸွမ်းပိူၼ်ႈၵူၺ်းၼႆဝႃႇ ၵွပ်ႈဝႃႈၶဝ်မီးၼႂ်းၸုမ်းမုၵ်ႉ ၸုမ်း FPNCC ၼၼ်ႉၼႃႇ ၼၼ်ႉလႄႈ ပဵၼ်သမ်ႉဝႃႈ ယူႇတႂ်ႈမိုဝ်းမၢၼ်ႈၼေႃႈ ၵေႃႈၵမ်းၼႆႉ ၶူဝ်းလၢႆးၼႆႉ တေလႆႈၺႃး ပၢင်တိုၵ်း မိူၼ်ၸိူင်ႉၶဝ်ယၢမ်ႈႁဵတ်းမႃးၼႆဝႃႇ လၢႆလၢႆၸုမ်းၼႆဝႃႇ ၵမ်းၼႆႉ ပေႃးပဵၼ်လၢႆလၢႆၸုမ်းဢေႃႈ ပိူၼ်ႈၵေႃႈ ဢၼ်ၼၼ်ႉၼႆႉ ၶဝ်တေဢုပ်ႇပၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ် လွင်ႈၵႃႉလွင်ႈၶၢႆ ၶဝ်တေၵႂႃႇၸွမ်းမၼ်း လွင်ႈၵႃႉလွင်ႈၶၢႆၼႆႉ သိုၵ်းတၢင်းပုၼ်ႉ သိုၵ်းတၢင်း ပိူၼ်ႈတေလၢတ်ႈထိုင်တၢင်းပွတ်းႁွင်ႇမၼ်းၵႂႃႇ ၵူၺ်းၵႃႈ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၼႆႉ သင်ဝႃႈ ၶႃႈၵေႃႈဝူၼ်ႉဝႃႈ ၶဝ်ၵေႃႈဝူၼ်ႉၸိူင်ႉၼၼ်ၵႂႃႇၼႃႇ။ သင်ဝႃႈ ပဵၼ်သမ်ႉဝႃႈ မၢၼ်ႈၵူၼ်ႇပင်းၵႂႃႇယဝ်ႉၼႆ တႆးႁဝ်းၸွင်ႇတေဢၢၼ်းလႆႈမိူင်းတႆးၶိုၼ်းၼႆႁႃႉၼႆ ၶႃႈၵေႃႈဝူၼ်ႉဝႃႈ ဢၼ်တေမႃးတႅၼ်းမၢၼ်ႈၼႆႉတႄႉ ႁူဝ်ပၢၵ်ႇတဵမ်ၼၼ်ႉ ၶႃႈယုမ်ႇယမ်မႃးၼႃႇ တေပဵၼ်ဝႃႉ တေပဵၼ်သိုၵ်းဝႃႉ ၵွပ်ႈဝႃႈသိုၵ်းဝႃႉၼႆႉ မၼ်းမီးၶႄႇယူႇတၢင်းလင်မၼ်း သိုၵ်းဝႃႉၼႆႉ မၼ်း မၼ်းသင်ႇၵူဝ်းၵၢင်ႉၵေႃႈလႆႈ မၼ်းသင်ႇပလွင်ႈၵေႃႈလႆႈ မၼ်းသင်ႇၶူဝ်းၶဵဝ်ၵေႃႈလႆႈ ဝႃႈသၢမ်သီႇၸုမ်း မၼ်းသင်ႇပဢူဝ်း PNO ၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈလႆႈထႅင်ႈၼႃႇ PNO ၸိူဝ်းၼႆႉ ၶဝ်ၶဝ်ႈၵၼ်လႆႈ မၼ်းၵေႃႈယၢမ်ႈၵႂႃႇၸွႆႈၶဝ်ၸိူဝ်းၼႆႉ ဢၼ်ပဵၼ်ၶၢင်ၸိူဝ်းၼႆႉ ၶဝ်ယင်းတေဢုပ်ႇၵၼ်လႆႈၵွၼ်ႇၼေႃႈ ႁဵတ်းၼႆ ၶဝ်တေမႅင်ႇၵၼ်ၼႃႇ တေဢဝ်မိူင်းတႆးမႃးၸႅၵ်ႇပၼ်ၼႃႇ ၵႃႈၼႆႉ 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 ပေႃးႁဵတ်းၼႆ တေလႆႈႁူမ်ႈမိုဝ်း ႁဵတ်းၼႆၼႆႉ ဢၼ်ၶႃႈယုမ်ႇယမ်ၼႆႉ ပေႃးပဵၼ်ၶူဝ်းလၢႆးၵေႃႈ သမ်ႉတေမီးသင်လႃႇ တေမီးယၢင်း ၵေႃႈၶဝ်တေ မိူဝ်ႈၼႆႉ ၶဝ်တေလမ်ၼမ်ႉယၵ်ႉမိုဝ်းၵၼ်တင်းယၢင်း တဵမ်တႄႉ ၶဝ်ၵေႃႈဢမ်ႇႁူႉၼႃႇ ၵေႃႈ ၵမ်ႈၶဝ်ၵေႃႈဝႃႈတႄႉ ၵမ်ႈၶဝ်ၵေႃႈဝႃႈဢမ်ႇတႄႉ သင်ဝႃႈပဵၼ်ၸိူင်ႉၼၼ်မႃး ၵေႃႈ တႆး ပေႃးၶူဝ်းလၢႆး မၼ်းတေမီးယၢင်း တေမီးယၢင်းဝႃႈ တေမီးတႆးလႅင် တေမီးထႅင်ႈထႅင်ႈ ၶဝ်ၵေႃႈဢမ်ႇႁူႉ ဝႃႈၸိူင်ႉၼႆတႄႉ ၶဝ်ၵေႃႈလၢမ်းၶၢတ်ႈဢဝ်ဝႆႉၼႃႇ ၶၢတ်ႈၼႃႇ။ ၵူၺ်းၵႃႈ တၢင်းပွတ်းႁွင်ႇၼႆႉ ၵေႃႈသမ်ႉတေႁႅင်းၵႂႃႇယူႇ မၼ်းၼမ်ၵႂႃႇ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၶဝ်ယၢမ်ႈႁဵတ်းၼႆမႃးလႄႈ ၶဝ်ဢွင်ႇမၢၼ်။ သင်ဝႃႈ SSPP တိုၵ်ႉလႅၼ်ႈၸွမ်းၵူၼ်း မိူဝ်ႈၼႆႉ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၼႃႇ ပဵၼ်သမ်ႉဝႃႈ မၢၼ်ႈၵူၼ်ႇပင်းၵေႃႈ တႆးတေႃႇတႆး တိုၼ်းလႆႈတိုၵ်းၵၼ်ၶိုၼ်း ၶႃႈတိုၼ်းယုမ်ႇယမ်ဝႃႈ တိုၼ်းလႆႈတိုၵ်းဢႃႈ။ ၵွပ်ႈဝႃႈ SSPP ၼႆႉ မၼ်းမီးဝႃႉ ဢုမ်ႈဝႆႉၵေႃႈ ဢုမ်ႈသႂ်ႇဢႅင်ႈ။ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၼႆႉ ပိူၼ်ႈၼႆႉ ၶႂ်ႈလဵၼ်ႈငၢၼ်း SSPP ၸိူဝ်းၼႆႉ ၶႂ်ႈလိုပ်ႈ SSPP ပႅတ်ႈဢႃႈ။ ထၢင်ႇဝႃႈ မီးဝႃႉပႂ်ႉဢုမ်ႈသႂ်ႇဢႅင်ႈဝႆႉၼႃႇ။ ဢၼ်ပိူၼ်ႈ ဢၼ်ၶဝ်ယိူင်းဢၢၼ်းၼႆႉ ၶဝ်ယိူင်းဢၢၼ်းၼႆႉ မိူဝ်ႈၼႆႉ ၼႂ်းၵူတ်ႉၶၢႆၼမ်ႉၶမ်းၼႆႉ ပလွင်ႈၶဝ်ဝႃႈ ဝၢတ်ႈၽႅၼ်ႇတီႈၶဝ် ဢွၵ်ႇမႃးၼႂ်းၽဵတ်ႉ ၼႂ်းလၢႆး မၼ်းၽိတ်းၼေႃႈ ၶဝ်တႆးၶဝ်ၵေႃႈ တေႁူႉတေႁၼ်ၼေႃႈ။ ၶဝ်ဝႃႈ ဝၢတ်ႈၽႅၼ်ႇတီႈ ၶဝ်ဝႃႈ ၵူတ်ႉၶၢႆ သီႇပေႃႉ ၵျွၵ်ႉမႄး ၼွင်ၶဵဝ် ၼမ်ႉၶမ်း မိူင်းၵုတ်ႈ မိူင်းၵုတ်ႈ သမ်ႉထႅင်ႈ ဝၢၼ်ႈတူင်ႈ ၶဝ်ၸိူဝ်းၼႆႉ ၼမ်ႉသၼ်ႇၸိူဝ်းၼႆႉ ၶဝ်ဝၢတ်ႈဝႆႉပဵၼ်ၵႃႈႁိုဝ်ၼႆ ၽႅၼ်ႇတီႈၶဝ် လႄႈၵေႃႈ ၸွမ်ပိဝ်ၶဝ်ၼႆႉ တေပၵ်းဝႆႉ ပၵ်းဝႆႉ ၵူႈတီႈၵူႈတီႈ။ ဢၼ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ ဝူၼ်ႉပွင်ႇဝႃႈ ပိူၼ်ႈဢမ်ႇႁၼ်ႁူဝ် ၼႂ်းၸုမ်းၼႆႉ ၽီၽီ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၼႃႇ ၼႂ်းၸုမ်းပွတ်းႁွင်ႇၼႃႇ ၼႂ်းၸုမ်းဢူၺ်းလီၼႆႉ ၶဝ်ဝႃႈ ဢူၺ်းလီ တင်းၼမ်ၼႃႇ ပဵၼ်တႆးၵေႃႉၵၼ် ဝႃႈပဵၼ်ဢူၺ်းလီၵၼ် ယၢမ်ႈၵိၼ်ၶဝ်ႈၸွမ်းၵၼ်ၼႆႉ ယၢမ်ႈဢဝ်မႃးတိုၵ်းၶူဝ်းလၢႆးၼႆႉၼႃႇ။ ယၢမ်ႈႁူမ်ႈၵၼ်မႃး။ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ပိူၼ်ႈလႆႈဢၼ်ပိူၼ်ႈလူဝ်ႇ ပိူၼ်ႈတူၺ်းထိုင်ၶဝ် ပိူၼ်ႈလိုပ်ႈပႅတ်ႈၶဝ် လွင်ႈဢၼ်ၼႆႉ ႁူႉ သင်ဝႃႈ မၼ်းႁူႉတူဝ်ႁဵတ်းၼႆၼႆ မိူဝ်ႈၼၼ်ႉ လႅမ်ႈတႅပ်းတတ်းသိၼ်ၸႂ်ၼႆႉၼႃႇ။ မႃးႁူမ်ႈၵၼ်ၼႆႉတႄႉ လီၵႃႈ မၼ်းပႆႇတူၵ်းလိုၼ်း။ သင်ဝႃႈဝၼ်းၼိုင်ႈမႃး မၢၼ်ႈဢူၼ်ၵၼ်တႄႉတႄႉၼႆႉ ပေႃးဝႃႈလႆႈဢုပ်ႉမႃးၼႃႇ ၶႃႈယုမ်ႇယမ်ဝႃႈ ၶဝ်တေၸႂ်ႉၽႂ်လႃႇ မႃးတိုၵ်းၶူဝ်းလၢႆး၊ ၶဝ်တေၸႂ်ႉ SSPP ၼႆဝႆႉ။ ၶိုၼ်းမႃးတိုၵ်းၶူဝ်းလၢႆး ဢဝ် SSPP ထူဝ်းၼႃႈမၼ်း။ ၵူၺ်းၵႃႈ ပလွင်ၶဝ်တႄႉ ၶဝ်တေယုမ်ႇယုမ်ႇၼမ်ႁူႉ၊ ၵူၺ်းၵႃႈ ဢၼ်တႄႉတႄႉဝႃႈ တိုၼ်းတေလႆႈသင်ႇမႃး ၸိူဝ်းၼႆႉ တိုၼ်းတေလႆႈသင်ႇဢဝ်ၸိူဝ်းၼႆႉမႃး ၶႂ်ႈလႆႈမႃးၽဵဝ်ႈထိုင်လွႆတႆးလႅင်းဝႃႈၼႃႇ။ ပေႃးၼၼ်လႄႈ ဢၼ်ၶႃႈယုမ်ႇယမ်ဝႆႉ တိုၼ်းတေပဵၼ်ၸိူင်ႉၼၼ်။ သင်ဝႃႈ ႁဝ်းဢမ်ႇႁူမ်ႈၵၼ်လႆႈ တေႃႇထိုင်ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ႁဝ်းဢမ်ႇဢုပ်ႇဢူဝ်းၵၼ်လႆႈလႄႈ ႁဝ်းတိုၵ်ႉႁဵတ်းၽႂ်ႁဵတ်းမၼ်းၼႆလႄႈ တိုၵ်ႉၸႂ်ႉမႃႇၼႃႉ တေႃးသႃႉသႂ်ႇၵၼ်ၼေႃႈၼႃႇ။ ဢမ်ႇဝႃႈၶူဝ်းၶဵဝ်ၶူဝ်းလၢႆး သူၵေႃႈ ယုမ်ႇႁိုင်လူး။ ထႅင်ႈဢိၼ်ႇၵေႃႈ မၼ်းၵေႃႈၵႂႃႇမူတ်းဝႃႈ ဢၼ်တေၵိုတ်းၼႆႉ ၵိုတ်းတၢင်းလီဝႆႉ ဢၼ်တေယူႇၸွမ်းႁဝ်းၵႂႃႇၼႃႇ။ ၵမ်းလိုၼ်းမႃးၵေႃႈ ဢမ်ႇမီးၽႂ်ယူႇၵမ်ႈၽႃႈၵေႃႉၵွၼ်ႇ။ ၵူၼ်းလူင်တႆးၵေႃႈ မႃးၸွႆႈသိုၵ်းၵေႃႈ မႃးၸွႆႈၽႃႈၼိုင်ႈ ၵူၼ်းလူင်လၢႆလၢႆၼၼ်ႉၼႃႇ။ ၵမ်းလိုၼ်းမႃးၵေႃႈ ထႅင်ႈယူႇပၼ်ပူၼ်ႉထႅင်ႈ မိူဝ်ႈ 20-30 ပီ မၼ်းၵေႃႈၵႂႃႇၵၼ်မူတ်းယဝ်ႉဝႃႈ ၸိူင်ႉၼႆ။ မၼ်းၵေႃႈတေမီးဢၼ်မႂ်ႇမႂ်ႇ ၶိုၼ်ႈမႃးတႅၼ်းဝႆႉ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼၼ်လႄႈ သင်ဝႃႈသူမီးၶၢဝ်းယၢမ်းမိူဝ်ႈလဵဝ် သူဝူၼ်ႉလႆႈမိူဝ်ႈလဵဝ်ၵေႃႈ ၶႃႈဝႃႈတႄႉ ထိုင်ၶၢဝ်းယၢမ်းမၼ်းၼေႃႈ တီႈႁဝ်းလူဝ်ႇလႆႈတႅပ်းတတ်းၸႂ်လႆႈႁူမ်ႈၵၼ်။ ဢၼ်ၶႃႈဝူၼ်ႉၽၼ်ဝႆႉလႄႈ ဢၼ်ပိူၼ်ႈၵူၼ်းယႂ်ႇၵူၼ်းလူင် ၽၢႆႇထႆးႁႃႉ ၽၢႆႇပိူၼ်ႈဝိၶေႃႉ ပိူၼ်ႈလၢတ်ႈဢွၵ်ႇမႃးၼႆႉ မၼ်းၵေႃႈမိူၼ်ဢၼ်ၶႃႈဝူၼ်ႉဝႆႉၼႃႇ။ ၶႃႈၵေႃႈဝူၼ်ႉၸိူင်ႉၶဝ်ဝူၼ်ႉၼႃႇ။ သင်ဝႃႈ SSPP တိုၵ်ႉယူႇၼႂ်းၵမ်မိုဝ်းဝႃႉ တိုၵ်ႉႁဵတ်းၸွမ်း ၼႂ်းၸုမ်းမၼ်း ၶဝ်တိုၵ်ႉဢဝ်ဢူၺ်းလီပဵၼ်ယႂ်ႇလႄႈ ဢဝ် RCSS ဝႆႉထႅင်ႈၵူၺ်းတီႈၼႆႉ ဢမ်ႇယိုဝ်းၵၼ်ႁဵတ်းတႃႉဢေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ၶဝ်ယင်းတိုၵ်ႉ SSPP ၵေႃႈတိုၵ်ႉ ယင်းယူႇၼႂ်းတႂ်ႈမိုဝ်းဝႃႉဢႃႈ လႄႈ ယူႇၼႂ်းၵမ်မိုဝ်းဝႃႉ တိုၵ်ႉပဵၼ်ဝႃႉသင်ႇ ဢုပ်ႉလႆႈသင်ႇႁႂ်ႈၵေႃႈ တႄႉၵေႃႈ လႆႈႁဵတ်းယူႇၼႆႉ။ ပေႃးပဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆၼႆႉ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၶဝ်ပဵၼ်သိုၵ်းၵႃႉၶၢႆလူး သိုၵ်းၼႆႉ ၶဝ်ပဵၼ်သိုၵ်းၵႃႉၶၢႆ ၵႃႉမႆႉ ၵႃႉယၢင်ႇ ၵႃႉၵူႈမဵဝ်းမဵဝ်း ၶွင်တႂ်ႈလိၼ်ၼိူဝ်လိၼ်ၶဝ် ႁဝ်းၵေႃႈဢမ်ႇႁူႉၸွမ်းဢၼ်ၼၼ်ႉလႄႈ ပဵၼ်သိုၵ်းၵႃႉၶၢႆယူႇၼၼ်ႉ ၶဝ်တွင်ႈႁဵတ်းၵေႃႉၼၼ်ႉဝႃႈၼႃႇ ၶဝ်လႆႈၵိၼ်ၸွမ်းမၼ်းတင်းမူတ်းၼေႃႈ ဝႃႈၶဝ်ၸၢင်ႈမီးၵုင်ႇမုၼ်ၸွႆႈလိူဝ် SSPP မႃး ပဵၼ်ႁိုဝ်ၵေႃႈယဝ်ႉ ၶဝ်တိုၼ်းဢမ်ႇၽၢတ်ႇၵၼ်လႆႈ ၸွင်ႇၸုမ်းၼႆႉ သမ်ႉထႅင်ႈ ၶဝ်တိုၼ်းဢမ်ႇပၼ်ႁႂ်ႈၽိတ်းၽၢတ်ႇ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၶဝ်လူဝ်ႇထူဝ်းၼႃႈမႃးၼႂ်းမိူင်းတႆး။ သင်ပဵၼ်ၸိူင်ႉၼၼ်ဝႃႈ ဝၼ်းၼိုင်ႈမႃးၼႆႉ သင်ဝႃႈႁဝ်းပႆႇၶဝ်ႈၵၼ်လႆႈ ပႆႇႁူမ်ႈပဵၼ်ဢၼ်လဵဝ်ၵၼ်ၼႆ ဝၼ်းၼိုင်ႈမႃးၵေႃႈ တႆးတေႃႇတႆး တိုၼ်းတေတိုၵ်းၵၼ် ႁူဝ်ပၢၵ်ႇတဵမ်ဢႃႈ ၶႃႈတေယုမ်ႇယမ်ဝႃႈ တိုၼ်းတေပဵၼ်ၼၼ်။ ၵမ်ႈၽွင်ႈဝႃႈ ဢမ်ႇတိုၵ်းၵၼ်ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ဝၼ်းၼႃႈမၼ်းတိုၼ်းတေတိုၵ်းၵၼ်ထႅင်ႈ။ သင်ဝႃႈမၢၼ်ႈၵူၼ်ႇပင်းၼႃႇ ၶဝ်ဝူၼ်ႉဝႃႈ ပိူၼ်ႈဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈ ၶဝ်ဝူၼ်ႉၵေႃႉလဵဝ်ၼႃႇ ပဵၼ်ၵူၼ်းယႂ်ႇၵူၼ်းလူင် ပဵၼ်ၽၢႆႇထႆးၼႆႉ ပိူၼ်ႈၵေႃႈဝိၶေႃႉ ပိူၼ်ႈၵေႃႈ ၶၢတ်ႈလၢမ်းဝႆႉဢႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼၼ်လႄႈ ဢမ်ႇပႆႇလွတ်ႈလႆႈ လွင်ႈၸိူဝ်းၼႆႉၼႃႇ။ သင်ဝႃႈပႆႇႁူမ်ႈၵၼ်မိူဝ်ႈၼႆႉၼႃႇ ထႅင်ႈတၢင်းၼႃႈမႃး တိုၼ်းတေလႆႈမီးပၼ်ႁႃထႅင်ႈ ၸိူဝ်းၼႆႉၼႃႇ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼၼ်လႄႈ ၵူၼ်းမိူင်းတႆးၵေႃႈ ၽၢင်ႉၵိၼ်ၽၢင်ႉယူႇ ၽၢင်ႉသတိဝႆႉ ႁင်းၽႂ်ႁင်းမၼ်း။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ ပေႃးလၢတ်ႈၼမ်ၵေႃႈ မၼ်းတေယၢဝ်းဢႃႈ တီႈၼႆႈၼႃႇ။ ၶႃႈတေလၢတ်ႈ ပေႃးႁိုဝ် ပေႃးမၼ်းတူၺ်းယၢဝ်းၼႆ မၼ်းတေသုမ်းၵႃႈၼိတ်ႉၵႃႈယၢင်ႇၼႃႇ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼၼ်လႄႈ ဝၼ်းဢိတ်းဝၼ်းဢွတ်း ဝၼ်းပိတ်းဝၼ်းပွတ်း ဢၼ်ႁဝ်းမႃးလၢတ်ႈၼႄၵၼ်ဝႃႈ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ႁဝ်းဢမ်ႇတိုၵ်းၵၼ်ၵေႃႈ ဝၼ်းၼႃႈ တိုၼ်းတေတိုၵ်း။ ပေႃးမိူဝ်ႈႁဝ်းပႆႇႁူမ်ႈၵၼ်မိူဝ်ႈၼႆႉ ပေႃးဝႃႈ ဢမ်ႇႁိုင်ၶႃႈ ပၼ်ပူၼ်ႉၼႂ်း 10 ပီ မၼ်းတိုၼ်းတေပၼ်ႇၵၼ်ၶိုၼ်းၼႃႇ။ ၶႃႈယိူင်းဢၢၼ်းၼႃႇ ၵေႃႈဝႃႈ မၢၼ်ႈဝႃႈၼႆ မၢၼ်ႈၵေႃႈ သုမ်းၵူၼ်းၵူၼ်းဢႃႈ။ မၢၼ်ႈၼႆႉ ၸဝ်ႈယၢင်ႈႁဝ်း ဢုမ်ႈလႄႈ တင်းလၢႆ မၼ်းၺႃးၵူႈၽၢႆႇဢႃႈ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ၶဝ်ၺႃးတိုၵ်းၵူႈၽၢႆႇဢႃႈ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ မၢၼ်ႈၼႆႉၼႃႇ။ ၶဝ်ၺႃးၵူႈၽၢႆႇၵူႈတၢင်း။ ဢၼ်တိုၵ်းဢႃႈ မီးတႆးၵူၺ်းၼႃႇ မီးတႆးၶွင်ၸုမ်းၵူၺ်းၼႃႇ ဢၼ်တိုၵ်းမၢၼ်ႈၼႆႉ။ ပိူၼ်ႈၶႂ်ႈၵိူတ်ႇတိုၵ်း တိုၵ်းမူတ်း ပဵၼ်ဢူဝ်ႈ ၸိူဝ်းၼႆႉၵူၺ်းၼႃႇ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼၼ်လႄႈ ၵူၼ်းမိူင်းတႆးၵေႃႈ တိုၵ်ႉတေသိုပ်ႇတုၵ်ႉၶၼႃႇ။